La citât di Aquilee e à lidrîs lontanis, che a van al 181 prin di Crist, cuant che i Romans a deciderin di fondâ une colonie tant che avampuest cuintri des popolazions nemîs dai Istris e dai Gjai. La citât e jere difindude di muralis di modons, sdrumadis in curt par lassâ spazi aes gnovis cjasis. Dome intal cuart secul daspò di Crist, denant de menace dai barbars, e ven tirade sù une gnove cente, ancjemò plui grande de prime. Cun dut che e jere nassude prin di dut par resons militârs, la citât, logade intun sisteme gjeomorfologjic particolâr, e devente un grant marcjât di mâr e pai cumierçs. La citât e veve un sisteme portuâl complès, là che lis marcjanziis a vignivin discjamadis a mâr e po menadis al puart, o, come che al è plui probabil, ai puarts citadins traviers di une rete di canâi. A testemoneâ il puart di Jevât a restin presincis archeologjichis impuartantis, che si puedin viodi cjaminant dilunc de cussì clamade Vie Sacre. De citât a partivin viis impuartantis di comunicazion pal nord e pal est. Al jere chi che lis culturis si incrosavin e al deventave pussibil scambiâsi, dongje des mercanziis, savês e cognossincis. In dì di vuê la morfologjie dal teritori e je une vore cambiade. La lagune e à cjapât il puest de tiere. La rete di canâi che dal mâr a menavin in citât e je disparide. La Natisse, alimentade di aghis di risultive, e finìs la sô piçule corse te lagune. Ad ôr dal flum e cjate puest la nautiche sportive, che e je daûr a disvilupâsi dongje di une ativitât di cantieristiche navâl di grues significât pe economie dal paîs. Lis colonis dal Forum a clamin la atenzion dal visitadôr che al passe dilunc de vie Julie Auguste, strade moderne che e passe sul antîc stradon roman. Il Forum, cûr vivarôs de vite civile e religjose dai Romans, al jere il centri de citât. Al jere il lûc là che si cjatavin i siôrs, i marcjadants e la int dal popul. Il Forum al jere formât di une grande place cui puartins dulintor, là che a vevin sît buteghis e altris edificis publics siôrs di decorazions architetonichis. La rete urbane e jere formade di cuartîrs abitatîfs, dividûts di stradis perpendicolârs tra di lôr. I maraveôs mosaics pavimentâi in blanc e neri o a plui colôrs nus dan une idee de ricjece e des dimensions di chestis cjasis. Lis areis archeologjichis a son grandis, ma chês che si puedin visitâ a son dome une piçule part dal patrimoni storic-artistic grandonon che Aquilee e plate ancjemò sot tiere. Un program di valorizazion che al varès di jessi fat cun fonts europeans al previôt in particolâr la fruizion des areis archeologjichis a ovest dal Forum, passant pes Grandis Termis fin ae necropoli di soreli a mont, il sepulcret de vie Anie. Vuê Aquilee, dongje di jessi un sît di fuart interès archeologjic, e à sielzût di meti dentri la ativitât turistiche intun cjamp plui larc e complet, che al met adun une atenzion particolâr ae promozion dal ambient e dai aspiets enogastronomics cu la realizazion di struturis gnovis e modernis che a dan un sburt al acet turistic. Di alt valôr naturalistic a son i terens de frazion di Bielvedê, cul Bosc dai Leons, la Centenare e la Pinede di Sant Marc. Aquilee e je stade une des citâts plui impuartantis, sioris e popolosis dal Imperi Roman, e propit par chel e je plene di reperts che a 'nt fasin testemoneance. Tancj di lôr, cumò, a cjatin puest dentri dal Museu Archeologjic. I tancj ogjets di veri e di ambre a son la testemoneance de grande abilitât dai artesans aquileiês intal lavorâ chescj doi materiâi. Sul teritori a son stâts cjatâts ancje une vore di zoiei e di ogjets di valôr. Mosaics e elements architetonics a completin la muse de citât antighe. La pâs e la prosperitât a son finîts cun Atile, che al à metût e sdrumât dute le citât tal 452 daspò di Crist. Tai prins agns daspò dal 1000, il patriarcje Popon al à screât par Aquilee une gnove ete di cressite politiche e spirituâl. Il simbul di cheste rinassite e je le maraveose basiliche di Aquilee, consacrade di Popon tal 1031. Imponent, disore de basiliche cu la plante a crôs, o cjatìn il tor, tirât sù tal XI secul cui materiâi gjavâts vie dal anfiteatri roman. Sul prin jentrâ, il voli al ven inmagât daurman de bielece e de potence espressive dal paviment di mosaic, che al parten al prin complès basilicâl dal IV secul. La basiliche e je coronade di une abside piturade, là che si puedin viodi i membris de famee imperiâl e il patriarcje Popon. Lant jù te cripte dai sgjâfs si rive a viodi dute le storie milenarie di chest edifici straordenari, che cun dute probabilitât al inmaghe par vie dal podê simbolic e spirituâl dai mosaics maraveôs che si puedin viodi cun dute la lôr varietât di formis e di colôrs. La sô prime costruzion e rimonte ai agns 20 dal IV secul, cuant che il vescul Teodor al veve fat tirâ sù dôs aulis dedicadis al cult cristian, separadis di altris ambients. A permetilu al jere stât l'edit di Costantin, che tal 313 al veve lassât la libertât di religjon pai cristians. Il complès si mostre in curt masse piçul pe vivarose comunitât cristiane di Aquilee, al pont di jessi sdrumât e tornât a tirâ sù in forme ancjemò plui grandiose sul finî dal IV secul. Tal 381 Aquilee e ven sielzude par tignî il concili che al veve di discrosâ lis cuistions jenfri ortodòs e arians. Vuê place dal Cjapitul e je il centri de ativitât turistiche e il cûr de citât. E avonde in curt, apene che al sarà finît il progjet par ristruturâ la place, si podarà viodile cuntune muse gnove. Aquilee e va dilunc a cressi e a mudâ. Gnovis cjasis a son daûr a sei tiradis sù te zone residenziâl e gnûfs servizis, tant che il centri infermieristic e chel socioassistenziâl, a son stâts metûts in vore che al è pôc. A son presints une piste polivalente, parcs zûc, une biblioteche ben furnide e un museu civic, là che tai ultins agns si son viodudis mostris impuartantis. Tra chês che a son plasudis di plui ai fruts, une e je stade chê dedicade al vignetist aquileiês Altan e ae innomenade Pimpa. Aquilee e rive a fâ un ûs inteligjent dai siei tesaurs e des sôs ricjecis. Dongje di cressi la ativitât turistiche e rive di fat ancje a meti in evidence altris cualitâts, tant che la tradizion vitivinicule milenarie, là che al è in prevision il progjet di une strade dal vin. Chel stes vin che bielzà Plini, 2000 agns indaûr, al descriveve come predilet ancje te cort di August. Tal 1999 Aquilee e je une des citâts dal patrimoni mondiâl UNESCO. E cussì si cjate a jessi un puint jenfri passât e presint. Un lûc là che a convivin e si messedin l'atrat inmagant di ogjets e slambris che a apartegnin a di un passât gloriôs e il flus di ativitâts moderne e dinamiche tipic des citâts dal dì di vuê.